Woi, awas rawi re. Ya, wunga pakai HP mani. Lam ta be. Lula lalo tolo bani. Oh iyo, au kani mena kowo ombe. Ake taho selendang serbaguna kai re, sia ke loa di kani kandake. Loa di kani kandake rau. Kani kandake rau loa, sia ke bebas. Nah, kandake rau. Ti cau weli nggomi ro? De, ya. Ndede ni, ta be pesan kai re? Ake ke, pesan aka Facebook ma ngara la Anisa Buginis atau Baganas. Co'i sia ke cuma 30 pertinggalin. Weli tolu mbua 75. Oh iyo, iyo, iyo. Yo main ham lagi nak yo. Iya, iya, lempat deh, Bang. Oke. Au na bila ringu e. Tio au si ke? Au si rawi nggomi ulu bune dou ringu e, sama lambe to'i wali. Lain masalah ndede, Ama Mane. Dei Jaipong ke, wara piti si hadiah ke. Nai, masa? Wati si imbi re, malu sama wara hadiah ndede pun, malu ta dei, gitu ta dei. Ti bune si coba aja. Ede tio sama wa'u ke. Biasana sia re wara piti na wa'u. De, de, au de, au de, nahu de. De, au de, saya de. Wa'u de. Au si poda de, nggomi ake. De, 50 de. De, piti de. Nahu. De ni, de imbi de. Ayo, lefa weli mena Jaipong. Coba lah. Enggak, de, enggak, enggak. Ya. Ya, ini punya kita tuh, ini, de. Coba, coba. Ede weliku Jaipong e. Weli, raka ja 50 de. De. Au ni, coba mu, coba mu. Weli, weli, weli. De. Ae, ma ake ntau ni, yum, ho. Raka to'i piti, de tamboto so 100.000 ne. Tapi da ade rai amba, si ni. Oi, wara romo re. Nai, warna bura nahu re. Koi wara isina ta ere. Koi piti si tumba ta ere. Nahu ma tio coba wa'u na. Au tunti ke? Maaf, Anda tidak pantas pegang uang ini karena Anda masih jomblo. Au ncau anu, ni topan sai dou doho anu, de au si naka kaina anu. Au, anu. Terus lu ke depan tembok kati. Nai wati e. Apa itu terus nurun? Ore, Ama. Ma tio video ake ke lucu poda, Ama Mane. Tio pu. Ma tio video ake, Ama Mane, lucu poda ke re. Tio pu re. Lah, tio video, Ama Mane. Lucu poda. Tuh, lalu lucu. Nah, yang betul coba.